Yesu awa kơt. Yesu, an ne Mesia kơt ne, ne jên ni, ma hng Mari, khamok, nga le Yosep, kơi da mơ matale, hng yang ne tros takrač ne, hng kănmăr tuai taan ko khun sngam. Yosep, an up mok hng ne, ne i rak, nam sun er oi kănnia an di, lu parla i, kop jên di hng kiam pras kănnia an di, pras pras. Mơ hng yang won ne, tơman kang rao phra jên jên tru lau hng tu rmu da: Yosep, khơ khun Dawid e, yak ngat an mi nga bon le Mari ne ya de, kuan ngak an hng kak ne, pen tuai khun sngam, hng nga kơt kuan krme, mi bon bakmus kuan ngak da Yesu, kop da hng kiot i de tha rngning koi kơ. An kdi pen tru tuai moj rama i tang phra. Yot re, tros takrač nga kănmăr kuan ngak, nga kơt kuan krme. I kơi nga rak kuan i da Immanuel, an lo da, phra pen jao ne kom e. Mơ jo an di khun long pri Rom, mus da Augustus, lau săt jrang i tu pri de. An săt jrang i an ni, ne le ach i, mơ khun Quirinus upâng pri Siria, i hach ang kơi, wing ju ti de kơt. E chang săp jrang, kop da Yosep ne khơ khun Dawid, hng wing ju wing Betlehem, tu pri Yu, an ne wing khun Dawid mơnơng, kơ le tru tha wing Nasaret, pri Galile, pa tang Mari, an thăt mang kuan ngak. Mơ kơ ne adi ne, mang kuan ngak, mang kuan king ne krme a, hng le pa pok kuan ngak, mok tu hang mơk, kop da adi na mang kơ na ti. Adi mang i khen so trka, mok pau so de trbim. Mơ di luot, tơman kang rao phra jên jên pau tru prla kơ, bun phra jên jên ko ne wit kơ, kơ kran, kơi da tơman kang rao da kơ na, yak kran, o tru lau roi rakta, klo i kơi sơ phom mon, ta kiot, an ne Mesia, an ne phra jên jên awa kơ tu wing Betlehem, an ne wing khun Dawid, pe nga masung tuai an pe ol kuan ngak, an le pa pok ne, ne tu hang mơk. Tơman kang rao kơi pen wung kơi pau tru tơ kran, an ne tăp kang rao, kơ luk phro phra jên jên da, e bun phra pen jao mo lăng kang rao, an trong du tui bo, e pri kătê, an hng trô phom kơi, kăt ngang se kam. Mơ tơman kang rao kơi wai ro lăng kang rao ne, i khen so kơi tra ach de da, han, i lan wing Betlehem, lan yuat an phra jên jên lau i na. Kơ ko rip lan ol Mari, Yosep bo, kuan ngak an ne tu hang mơk. Wai kơ ol kuan ngak ne, i khen so kơi da lŏng an de ngar, i an ngar i khen so kơi krai ne, tra ach de sang, kơi da Mari tang mok an kdi hach am re. Kơi kơi won yuat, i khen so kơi wing ju mil, pang sat de, luk phro e bun phra pen jao, tuai an de ngar bo, an de ol klo miu, jên tơman kang rao lau kơ na.